Ya'ami ira talifusö, falukha ita zui ba lala gera'era, huhuo ba migu, ba andrö börö da'ö u'owai ami fefu ya'ahowu. Salom. Huhuo ba migu ba zi 7 mbaŵa si ŵalu, tuhonia ya'ia da'ö Lowalangi samösa zanguhuku. Ba tehalö ia moroi ba zura zinunö, faza 50 ngawua 1 irugi ngawua 6, ba data honogö dödöda ba wamondrondrongo ba ba wombaso ya'ia. Sabölö andrö Lowalangi Yehowa, zi hede ba si'ao ba danö, i'otarai ba gatumbukha luo irugi ba gaekhulania. Moroi ba Ziona fondrege zi sökhi andrö, humaga Lowalangi. So moroi sa Lowalangida, ba lö ibato wehede. Alitö si mangamanga hadia ia fönania, ba no tefasui ia angi sabölö. Mu'ao ia ba mbanua si yaŵa, ba ba danö, ba wanguhuku banuania. Mi'owuloi khögu zatulö andrö khögu, si no fawu'u li khögu ba zumange andrö. Ba i'ombakha'ö wa'atulönia banua si yaŵa, Lowalangi samösa zanguhuku. Ira ama ina ira talifusö fefu, si föföna da tafaigi hadia ba hewisa gamakhaita moroi ba zinunö andre. Moguna aboto ba dödöda wa sinunö 50 andre, no nifa'anö ba ni'anunöisi Gasafo ia. Ya'ia andre no samösa zonekhe wolau biola me ba ginötö Razo Dawido. Ya'ia andre göi no nga'ötö Lewi moroi khö Gareso. So öfa ngawalö, öfa faza zinunö nifa'anönia, ya'ia ba faza 12, faza 50, faza 73, faoma 83. Da'ö ia zama'anö sinunö andre. Sinunö 50 andre göi te'oguna'ö ia, he me fatua lö tetibo ira ba Babeli, he göi me no mangawuli dania ira moroi ba Babeli, asese te'oguna'ö zinunö da'e. Hana hadia zalua? Ira ama ina ira talifusö fefu, salua ya'ia da'ö wa no ahole wamalua fasumangeta khö Lowalangi. Hadia ia da'ö? Owölö'ölö ira wa'owulo. Owölö'ölö ira lalau gowasa. Labe zumange nitunu. Ba hiza, ba lala wa'auri sero ma'ökhö sa, ba no sogoro Lowalangi mbuabuara. Alua da'e he me fatua lö tetibo ira ba Babeli, ba he göi na'i dania me no mangawuli ira ba Babeli me no lafuli ira ba danö Yeruzalema. Andrö börö da'ö, tefasugi ba dödöra wa no sebua, no solakhömi, ba no sanguhuku Yehowa. Andrö börö da'ö moguna wamalalini era'era, ena'ö lafalua wasumangeta sindruhu. Tenga ha ba gosali, tenga ha ba gowuloa, hiza'i, ena'ö alua ba oroma wasumangeta khö Lowalangi andrö ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Da'ö zi föföna ni'ilada gamakhaita. Si dua, moguna ta'ila wa sinunö 50 andre tefarahu ia ba nifotöi sinunö fama'ele'ö. Nyanyian kenabian. Ba zinunö wama'ele'ö da'a ba te'ombakha'ö wa Yehowa samösa zamalua fanguhuku. Ihuku mbanuania. Ba so zi moguna ta'ila ba da'ö, na tahaogö tabaso faza 50 andre, ya'ia göi zi tobali samaduhu'ö, ya'ia göi zo'angadugö ma penuntut, zi mane amaedola jaksa, ba ya'ia göi hakim, ya'ia zanguhuku. Da'ö nidunö-dunönia na tahaogö tafaigi faza 50 andre. Ba asese göi lawa'ö faza 50 da'e, liturgi fama'ele'ö ia wa sanguhuku Yehowa. Liturgi wasumangeta ia, da'ö göi si dua, hewisa ia wasumangeta sindruhu, fasumangeta satulö. Tenga ha fanunö, tenga ha fame'e sumange nitunu, tenga ha fa'owulo, hiza'i ofeta ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Si tölu si moguna ta'ila gamakhaita, wa Sinunö 50 andre, ba ösinia tefatunö zo'amakhaita ba wasumangeta, ya'ia da'ö amakhaita niha khö Lowalangi, ba hewisa göi bua-bua awö böwö si sökhi zi no banua Zo'aya, ba lala wa'auri sero ma'ökhö, jadi amakhaita khö nawönia niha. Iada'e da ta'osisi'ö hadia ba hewisa nösi faza 50 ayati 1 irugi ayati si 6. Si föföna ba ayati 1, ifaduhu'ö solau sinunö, wa no sebua, ba no salaŵa, ba no solakhömi Yehowa. Ya'ia zomböi ölia ulidanö. Ya'ia zokhö ba samatörö. Ba ya'ia zokhö fefu, samatörö, ba ya'ia göi zondrorogö fefu hadia ia zi so ba gulidanö. No Yehowa Lowalangi zokhö fa'abölö. Me iwöwöi gölia ulidanö, ba ifalua da'ö ha faoma fehedenia, faoma taroma li. Ba ba ayati 1 andre göi tefaduhu'ö wa'abölö ba fa'alaŵa Yehowa si tola mogaoni tanö, si tola mogaoni soi. Nah, fehede fogaoni ba da'e, fakhai ia ba gohitö dödö, ya'ia ba wogaoni ba wanguhuku, fogaoni ba wama'ema lala halöŵö, ma memberi pertanggungjawaban, fogaoni ba wame'e fanguhuku. Da'ö nösi ayati 1. Ba ayati 2, abölö ifahatö solau sinunö, wa Yehowa andrö no moroi ba Ziona, Sion, tohare ia. Ba ndraono Gizera'eli, Siona andrö ba no nahia Yehowa, ba da'ö tumaro ia. Ba so ia ba gotalua mbanuania. So tölu ngawalö geluaha Siona. Si föföna, na latötöi Siona ba eluahania da'ö Izera'eli si no banua Zo'aya. Si dua, na latötöi Siona eluahania Yeruzalema, nahia gosali awö istana khö razo. Ba ba da'ö göi so monahia Lowalangi. Ba si tölu, Siona göi, iada'e ba tefo'aluaha ia Yeruzalema si bohou. Ba Zinunö 50 ayati 2 andre, eluahania lö mo'amakhaita ia ba Yeruzalema, ba ba mbanua ndraono Gizera'eli si no banua Zo'aya. Ira ama, ina, ira talifusö fefu, moroi ba Ziona andrö i'otarai Yehowa ba wogaoni tanö, ba wogaoni ösinia ma'afefu. I'otarai gatumbukha irugi gaekhula. Ba wogaoni tanö ba da'e, ba ya'ia zi no banuania. Hadia dani wa ikaoni? Ba wamalua fanekhegö, ba wangosisi'ö hadia ba he'iwisa ira ba lala wa'auri sero ma'ökhö, ba ba wamalua fanguhuku. Fa'atoharenia moroi ba Ziona, te'ombakha'ö ba da'ö wa no soadu, no solakhömi, irege manizi zangi'ila me tohare ia, tohare ba wanguhuku. Ba ayati 3, ba itugu te'ombakha'ö wa fa'atohare Yehowa solakhömi andrö, ba tela'aini ya'ia da'ö wa lö ibato wehede, ikaoni fefu mbanuania ba wanguhuku. Si dua, tefola'ala'a wa fönania alitö si manga hadia ia, fefu hadia ia zi so ba nitörönia. Tandra da'e wa'amolakhömi. Ba si tölu, wa no tefasui ia angi sabölö. Fefu da'e, ya'ami ira ama, ira ina, ira talifusö fefu, ba wamaduhu'ö fa'ebua, ba wamaduhu'ö fa'asalaŵa, ba fa'amolakhömi Yehowa, ba gölia ulidanö, ba ba mbanua si yaŵa, me tohare ia moroi ba Ziona. Da'ö ayati 3. Ba ayati 4, itugu nasa zui te'ombakha'ö wa fa'atohare Yehowa, ohitö dödö ya'ia da'ö möi ia ba wanekhegö ba ba wanguhuku banuania. Ena'ö ta'ila wa me luo da'ö, so lala wangerangera wa i'omasi'ö ba ifahowu'ö mbanua-Nia, ba ha soi bö'ö niha baero da'ö nihuku-Nia. Ba börö da'ö, ambö ira wangata'ufi Yehowa. Ambö ira wolo'ö somasi Ia. Andrö dania lalau nilau dödöra. Ba börö da'ö solau sinunö andre ifaduhu'ö wa tohare Yehowa, ha? Tenga si föföna ba wanguhuku niha baero, hadia i ba wanguhuku banua-Nia. Hadia börö? Hana? Börö me no laröi, no la'ositengagö, no lasawö wawu'usa li si no mufalua ba gotalua Yehowa faoma banua-Nia. Ira talifusö fefu, ba wamaduhu'ö niŵa'ö ba nifalua Yehowa andre, andrö ikaoni mbanua si yaŵa ba tanö si tou. Si tobali samaduhu'ö, saksi, tandra wa tenga faya-faya niŵa'ö Yehowa. Ya'ia samösa zanguhuku banua-Nia. Ba ayati 5, ba tesekhegö ba zinunö andre, haniha nikaoni sedöna falukha wanguhuku? Samuza tö. Ba ayati 5 andre te'ombakha'ö wa niha satulö si no fawu'u li. Da'ö ni'owuloi, da'ö nikaoni. Mi'owuloi. Haniha da'e? Tenga ha sindruhu satulö, bukan hanya orang-orang baik, orang kudus. Hiza'i fefu mbanua-Nia si no mamalua fawu'usa li. Ösi wawu'usa li da'ö, wa Lowalangira Yehowa, ba banua-Nia ira. Hadia geluaha da'e? Lö Lowalangi tanö bö'ö, ba la'o'ö, lafalua hadia zomasi Lowalangi ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Ba zi tambai da'ö göi fawu'u li Lowalangi, wa itolo, irorogö, ikubaloi ira, ifahowu'ö ira. Ba andrö börö da'ö, ba zinunö da'e wa tekaoni, tesekhegö da'ö fefu hewisa wamalua bu'u li da'ö. Föna Yehowa tohare ira fefu, ba wangosisi'ö hadia zi no lafalua. Ba Yehowa ba da'e no Ya'ia samösa zanguhuku, Ya'ia samösa saksi, ya, samaduhu'ö ba Ya'ia göi zangadugö ma penuntut ba ngawalö hadia ia nifalua niha. Da'ö na ta'ila ba ayati 5. Ba ayati 6, ösinia da'ö, tefaduhu'ö wa Yehowa andrö no satulö, ba no sanguhuku, Ya'ia samösa zanguhuku. Te'osisi'ö hadia ia zi lö si faröi mbanua-Nia ba bu'u linia si no ifabu'u, ba hadia göi zi no faröi ira. I'osisi'ö da'ö ba ifalua wanguhuku. Na ira ama ina na tafatohu, na tabaso ba ayati 7 irugi 13, ba hadia zi no isekhegö ba da'ö? Itimbagö ngawalö wa'owulo, itimbagö ngawalö wasumangeta nifalua mbanua-Nia. Allah menolak ibadah Israel. Hana? Si föföna, börö me lawai okhötara hadia zi so khöra, ba ya'ira lamane tabe'e fangomuso dödö Lowalangi, faoma sumange nitunu, sumange ni'ohe. Nah, olifu ira, na tabaso ayati 7 irugi 13, iŵa'ö Yehowa, lö moguna khögu da'ö, börö khögu da'ö fefu. Ba hiza, iraono Gizera'eli, ya, lawai khöra da'ö. Si dua, wa itimbagö wasumangetara, yo itimbagö gowuloara, itimbagö zinunöra, börö me ba lala wa'auri sero ma'ökhö, tenga bua-bua zamati, tenga bua-bua zamalua fasumangeta, no sangerogö Lowalangi. Hadia ia zomasi Lowalangi? Ba ayati 14 faoma 15, i'ombakha'ö ba da'ö hadia ia zomasi Ia, ya'ia da'ö, ena'ö mi'andrö saohagölö khö Yehowa. Mifalua mbu'u limi andrö khö Yehowa, wa Ya'ia andrö no solomasi, ba andrö börö da'ö ena'ö mu'o'ö wangomasi'ö Yehowa ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Lö mamalö ba wangandrö, da'ö zomasi Yehowa, lö mamalö ba wo'angaröfili ya'ia, ba ngawalö zi falukha bongi ma'ökhö. Eluahania, ha ya'ia we'ewe'e dödö. Ba si öfa, ya'ia da'ö, lö mamalö ba wamolakhömi Yehowa. Ba fefu da'e, ira ama ina, ira talifusö fefu, oi fabö'ö moroi ba nifalua niha. Ba ayati 16 irugi 22, ifaehagö solau sinunö wa justru salua ya'ia da'ö no la'erogö Yehowa. Dozi ira no laröi wawu'usa li andrö, ba no tobali ira sebua horö, orang fasik. Ba i'ombakha'ö ba da'e solau sinunö wa no si fatuwu Yehowa da'ö. Ba si göna fönu Yehowa ira. Falukha ira wa'atekiko, föna wanguhuku nifalua Yehowa. Irahugö solau sinunö andre, hadia ia zomasi Yehowa ba ayati 23. Na no izarai ni mege no, hadia zi lö omasi ia, ba hadia lualua zi lö omasi ia, ba ba ayati 23, irahugö. Ha iŵa'ö ba ayati 23, da ta'endrongagö lida ba wombaso, ha iŵa'ö: Same'e sumange fangandrö saohagölö, da'ö zamolakhömi ya'o, ba ba zi lö sinegu ba mbuabuania, u'oroma'ö wangorifi andrö khö Yehowa. Hadia geluaha da'e? So dombua ngawalö nösi da'e, ya'ia da'ö, wa famalua fasumangeta ba wamolakhömi Yehowa, da'ö zomasi ia. Omasi Yehowa na banua-Nia ifosumange ba ifolakhömi Yehowa, ba hiza tebai nifaefa nomoro dua. Ya'ia da'ö, wa fasumangeta tenga ha fa'owulo, tenga ha fanunö, tenga ha fame'e sumange, hiza i oroma ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Jadi ibadah adalah ibadah ketika umat bersekutu, memuji, memuliakan, tetapi juga ibadah dalam pekerjaan masing-masing. Da'ö rahu-rahu ba nösi daroma li andre. Hadia zinangea ta'erönusi ba da'e? Ya'ami ira ama ina, ira talifusö fefu, si föföna, moguna mangerönu ita ena'ö oi aboto ba dödöda wa Yehowa andrö no somböi, no samatörö, no sangefa'ö, ba no göi sanguhuku. Na aboto ba dödö niha wa Yehowa zomböi, ba tatu i'ila ba lala wa'aurinia wa tenga khönia hadia ia zi so khönia, zi so ba gulidanö, ha nifadusi tödö Yehowa khönia da'ö. Na aboto ba dödönia wa Yehowa zamatörö, ba i'o'ö khö zamatörö andrö. Na aboto ba dödönia wa Yehowa andrö sangefa, ba lö tötönafönia baero danö bö'ö, ba danö bö'ö baero Yehowa andrö. Ha Yehowa dötönafö, me da'ö zangefa. Ba na aboto ba dödö niha wa Yehowa andrö sanguhuku, ba moguna mangelama, moguna ifalua hadia zomasi Lowalangi ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Da'ö zi föföna. Si dua, moguna ta'erönusi wa ha börö wa'ahakhö dödönia, wa ya'ita andre göi iada'e no ibali'ö banuania. Tenga ha iraono Gizera'eli luo no. Töida ya'ia da'ö niha Keriso. Eluahania niha, ya, milik Kristus. Tunangan Kristus, orangnya Kristus. Ba andrö börö da'ö tekaoni ba wango'aurifagö, hewisa mbuabua zoroiyomo Lowalangi, tenga buabua zogömigömi. Nah, andrö ibadah ba da'e, ba no ibadah ba wamolakhömi Lowalangi, ba wamalua si sökhi soadu, si faudu ba zomasi Lowalangi ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Ba si tölu, sinangea ta'erönusi ba mbörö huhuo andre ya'ia da'ö wa moguna tafareso ba aurida zamösana ita si no sangotöi Niha Keriso. Hewisa ita ba wamalua fasumangeta khö Lowalangi? Hadia solau fasumangeta, solohe fasömbata, ba lö sa i'o'ö buabuada? Ba ma zui si no ihawui fa'ara'ira'iö. Si fao, iŵa'ö ba da'ö na tabaso ba daroma li Lowalangi, hewisa ia mbuabua, i'onarai ayati 16 irugi 22, ya'ia da'ö iŵa'ö ba da'ö, si fao ba zanagö. sohorö, si fa'udu ba dalifusö, ba si lö mamosumange satuania, ma si lö mamosumange inania. Nah, ba moguna ta'ila, Yehowa andrö sanguhuku, ba hadia zalua? Si tekiko zira'iö ba zi no alömö ba getuna horö, tekiko ba ginötö wanguhuku. Ba zi tambai da'ö, somasi Lowalangi, somasi Yehowa andrö zamosumange ba samolakhömi Ya'ia, ba si lö sinegu ba mbuabuania. Da'e zinangea ta'erönusi ba mbörö huhuo andrö. Andrö börö da'ö ira ama, ina, ira talifusö fefu, töra-töra ndra awö ma enoni, na mufa'anö huhuo andre, ba hadia zinangea tatunö si tobali anunöŵa? Zi lö'ö-lö'ö so tölu ngawalö. Si föföna, moguna tasekhegö dödö mbanua Niha Keriso, tasekhegö wa'aurida göi, ya'ita si no banua Zo'aya, hadia tenga si mane samini tödö ita, owölö-ölö wamalua fasumangeta, owölö-ölö möi ba migu, owölö-ölö ba ngawalö kegiatan, ba lö sa oroma buabua ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Tasekhegö ita ba da'ö. Si dua, tasekhegö hadia tenga si mane niŵa'ö ba zura zinunö andre ita, si tefarahu ba zebua horö. Niŵa'önia mege no, si fao ba zanagö, sohorö, si fa'udu khö dalifusö, ba si lö mamosumange satuania ma inania. Tasekhegö da'ö. Ba hadia ia nasa zalua ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Da'ö zi föföna. Da'ö zinangea tafaehagö na tatunö, tafa'ema, ta'ombakha'ö daroma li andre. Si dua, na moguna tahöndrögö wangombakha wa taroma li Lowalangi ma'ökhö tefaduhu'ö wa Yehowa andrö no somböi, salaŵa, ba sanguhuku. Ba da'e göi tezaraini zi no mufaehagö mege no ba gangosisila ba fosatö si dua. Tazaraini, tahalö moroi ba gangosisila da'ö na inötö tafa'ema huhuo. Ba si tölu, tefaduhu'ö wa Yehowa andrö sanguhuku. Faudu ba duho khöda, Yehowa samösa zanguhuku. Hadia gohitö dödö? Ena'ö oi dozi ita manekhegö tödö, tatulo dödöda zamösana, ena'ö alua zi mane ba ayati 23. Ya'ia da'ö, mamosumange ba mamolakhömi Yehowa ita ba lala wa'aurida, ba lö göi sinegu ba mbuabua ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Da'e zi tölu fosatö, tölu ngawua zinangea tazaraini, tabotokhi ba dödö, ba tafatöfa ba dödö mbanua Niha Keriso na tafa'ema huhuo. Nitanö ba dödö, ya'ia da'ö, moroi ba Zinunö 50 ayati 6, ba i'ombakha'ö wa'atulönia banua si yaŵa, Lowalangi sa zanguhuku. Samuza tö, ba i'ombakha'ö wa'atulönia banua si yaŵa, Lowalangi sa zanguhuku. Ndrege da'ö lala gera'era khö ndra talifusö fefu, töra-töra khö ndra enoni, ba ya tobali ia howuhowu ba wama'anöda ba wama'emada taroma li Lowalangi. U'owai ami fefu, ya'ahowu. Salom.